Fa Junubin tamam, ana bes der silu zaman ta al besit, ana der unus fi kalam ta Muhoozi, alo ya kamanda ta UPDF, jesh ta Uganda. Kwes? Unusu gal shunu? Muhoozi bo unus gali yani, hu be gisim to de taban min katulu Nuer ya jama. O gal o indi videos ta nas Nuer alo katulu. Be suwar kida shen al zata ainu to sab. O bo unus gal lazim Machar aju bi dengir fi gidam ta munu, ta Salva Kiir. Machar ke dengir fi gidam ta Salva Kiir, o bi saidu Salva Kiir asan Machar bi dengir fi gidam ta Salva Kiir. Kwes? O gal kan nas Nuer ma bagder dilu alif bugar o sulu bura, o bi masa nas Nuer, o bi katulu nas Nuer, o bo di akir inzar le nas Nuer. Ger de, o bi ja katulu nas Nuer batal. Junubin, al mushkila al kebir ma tahdid to de. Ma tahdid to de. Al mushkila al kebir, o weri le inna sir tani, al kan nas der dusu dusu tit. Al inna kan tala bara inna bi kingal mushkila tena ta Junub Sudan de Salva Kiir, nas ma bi rudu. O ze Donald Trump, ma bi dusu kalam, bi tala kalam bara, nas ala gara bara, bi tala kalam bara, ma bi dusu dusu gal, bi dusu kalam, bo unus towali bara. O tala lena sir tomun, be nas Bol Mel, be nas Salva Kiir de, shunu? Inu jibu mun fi Junub Sudan, ke ja katulu Nuer, u ke ja masa Nuer bara min Junub Sudan. De haja alo tala lena. De haja al asa wadi, o unusu lena. Teb, iza reis tena, alo ya Salva Kiir, bagder jibu jesh ta dola tani, ke ja katulu Junubin, u masa wai gebila bara min karita ta Junub Sudan. Haikun kef? Haikun kef? Wa hatta kun lo Salva Kiir ya u gasid katulu Nuer, lo biga Nuer aruf gali, jesh de jibu aslan ke ja katulu mun ka Nuer, ma bes kede ja helu mushkila al hasil fi Nasir de, mon bi shilu kalam de kef? Ma nas Nuer bi bara kingal okay, kan kida kalam de biga, Salva Kiir al Dinka ya der katulu inna, nimshi wara Dinka kaman asan namulu shunu? Defa. Inna bura dafa wara Dinka. Teb, kan biga wosul fi marhala de, beled de bura wen? Ana kan bo unus ze de, u nas tanin kan bo unus gali, Salva Kiir ya mushkila ta Junub Sudan, nas tanin der biga kan genna. Der tala inna ya mushkila fi Junub Sudan de. Lakin ta ma aruf gali, tul ma ta der wegif be Salva Kiir, ta der sejo fi galat, bukura baden galat de bi ja waga fi ras taki, ta bi kun baden victim sakit. Haja kan kap o kap. Nuer ma insan, Nuer shunu yani? Ma de zol insan. Alela ana kan Nuer yani, kede bes katulu ana ze de le shunu? Aya zol ainu suwar al doru fi WhatsApp group de. Iyal sukerin ya, o ta 7 sena, 8 sena, katulu haragu haragu be nar, ena tumun bi wala zede, tabanin. Jena suker ta ma bi kun indi gelib? Nasawin haragu, umahat haragu, abuhat, al ajusin, al ma White Army. Teb, bi amulu hajat de le wahid gebila fi Junub Sudan, bi masa bara. Iktebir de gebila taki. Iktebir sikil haja de bi amulu le Dinka. Iktebir bi amulu le Zande. Iktebir bi amulu le Moro. Iktebir bi amulu le Bare. Haja de bi kun kef fi nazariya taki? Yala bi kingal lisa kede geni sibu kede geni kingal Salva Kiir kwes, Salva Kiir ma der mushkila, wo, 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 de mushkila ta nas White Army, fi nas bo unus gal White Army terrorist, umun ma terrorist. Kafu Allah, le shunu? U ta kun bi jibu jesh ta Uganda, ke ja katulu gebila Nuer, u ma kede ja helu mushkila al hasal fi Nasir. Le shunu? Beled de bura wen? Bel besit ana bo unus zede Junubin. Tul ma hajat al bi dusu dusu min inna, wa aju katulu benna, wa aju rija be beled de wara, hajat de bi benu fi mal nedif. Risala tai le Salva Kiir. Kan hadaf taki de, ta der masa gebila wahid min karita ta Junub Sudan, ita suker futu Junub Sudan, ita suker futu gebila. Ita be gisim taki de, bi rua. Ita bi rua awel. Kore ta Junubin, u tab ta Junubin fi titi den taki de Salva. Ana ma aruf ta bi geni kef. Rabana tena de kebir. Rabana bagder shili ita bara min gidam tena ka Junubin. U bi jibu lena gaid al kwes, u beled de bi kun beled kwes. Ai Junubi, kede kutu Nuer fi salawat ta to. Gebila Nuer aju masa bara min map ta Junub Sudan. Aya Junubi, kede kutu Nuer fi salawat to. De ya risala ta al besit, wa shukran takum.